Dat wassen noch Tieden. Du interesseerst di för dat, wat fröher so geböört is? Denn büst du hier bi uns Videopodcast op Platt genau richtig. Wi willen jo in 21 Delen heel Büdel ut uns Kinner- un Jungstiet in Bim un Bimgast vertellen un wiesen. Wi, dat sünd: Ik bün Thaddäus Specker, moin mitnanner. Geboren in Leer un opwussen op Bimgast. Ja, moin. Ik bün Manfred Bertus, geboren un opwussen op Bimgast. Moin, ik bün Paul Meyer, geboren un opwussen in Bim. Nu kamen wi na en anner Thema, un dat betrefft uns Vörfahren. Wi bünt ja dat, wat wi bünt, bloots dör uns Vörfahren. Well sehn wi hier, Manfred? Dat sünd mien Uroma un Uropa ut Holthuserheid. Weetst du, wanneer de etwa geboren bünt? Weetst dat? Een 1879 un een 1875. Dat sünd ok mien Uroma un Uropa van mien Omas Kant, ne? Ja. Ja. Wo kwamm de weg? De kwamm ut Weener. Kiek, un dat sünd ok weer mien Urgrootollen van Holthuserheid mit de Kinner, ne? Ja. Dor is mien Oma mit op. Heel boven, vörletzt, van links na rechts, de tweede Fro, ne? Ja. Dit is ja schienbar ok in Fotostudio maakt. Lett dor wall na, ne? Lett dor wall na. Ja. De Fotografen, de harrn immer so Dekostücken, so Möbelstücken oder irgendwat. Dat sücht man hier. Also dor in Huus is neet west, dat weet ik woll so. Nee. Sünd de mit heel Familie hentrocken, Bild maken. Ja, ja, dat is aver. Un denn natürlich in Sönndagsstaat. Ja, ja, richtig, ne? Kiek, un dat is mien Opa van mien Moders Kant. De wohnt in Soltborg, de wohnt. Un kiek, dat is mien Oma un Opa, nee, Opa un Oma sünd dat, ja, un hör Kinner, dree Kinner. Mien Moder was dor noch gor neet geboren. Un wer is dat? Dat is ok weer mien Uropa ut Holthuserheid, de wi nett al mal op Bild sehn hebben. Un hier, ja, Kriegstieden was dat. Wanneer was dat denn? Eerste Weltkrieg nehm ik an, ne? Eerste Weltkrieg, 14, 18, ja. Kiek, dat kannst ungefähr sehn, he is ja 79, 1879 geboren. Ja. 21 un 14 Johr, dat was so 35, dat passt woll. Ja, dat passt, ja. Ik dach, dat mutt Eerste Weltkrieg west ween. Ja. Hier word heiraadt. Ja, dat is ja ok weer mien Uropa mit sien een Dochter, de wi nett op Bild dor sehn hebben mit heel Familie. Un dor fohr he na de Kark, na de Holthuser Kark. Op Kuutse, in Kuutse. In Kuutse, ja. Dat is de sülvige Mann, de wi even in sien Uniform sehn hebben. Ja, richtig, ja. Un dor was he natürlich al oller, ne? De is 55 al storven. Ja, dor is he ok 20 Johr, 30 Johr oller. Ja, ja, is he dor, ne? Ja, vandaag word ja heiraadt in Kuutse, dat willen de all, wiel dat so nostalgisch, as man seggt, lett. Un dor was dat allens mehr gezwungenermaßen, wiel de gor nix anners harrn. Auto harrn se nich. Dat gaff dor al, ne? Man lett ja moi, ne? Mit Zylinder op un so. Ganz toll. Dat is mien Opa ok weer van Soltborg. Un mien Unkel Jan, de hebben beiden Jan heten. Kiek, un dat was dor, dor harrn se nett en Tohmann kregen. Harr de Opa de Tohmann kregen? Nee, mien Unkel Jan harr de. Also Unkel Jan, de Linke, de junge Mann. De junge Mann. Ik heff mi wunnert, de Opa mit so'n Toonband, aver nee, ok. Un wassen dat geköffte Opnahmen oder wassen dat Opnahmen op de Toonband, wat se sülvst opnahmen harrn? Sülvst so opnahmen. Wi kwamen, dat was üm Wiehnachtstiet, was dat, dat weet ik noch wall. Un dor hebbt se also en bietje opproot un een harr en Gedicht opseggt un so, dat was heel interessant. Dor kann ik mi noch goot an erinnern. Dat is al heel, heel sehr her. So, de nächste Opnahm, dat is wat, wat wi all kennen, un zwar, dor is Manfred groot worrn. Manfred, du kannst dor wat över vertellen. Ja, dat is mien Ollenshuus op Bimmengast. Dat mutt Anfang 50 west hebben, so, oder in 50er Johren, will ik mal seggen. Dor kann ik mi noch wat so an erinnern, wo dat dor so leet. Wat wi dor sehn, is ja Ollenhuus, ene Siet, un op anner Siet sehn wi ja rechts dorvan, sehn wi en Schuppen. Wat weer denn in de Schuppen drin? Ja, de Schuppen, dor harrn wi ja en Swien in, wat se all woll harrn in de Tieden. Un hier, un en poor mehr Deren harrn wi, weet ik noch wall. Ja, un wat all. Un Hei, wo dat un Hei kwamm ok, ja. Un de Hei, dat harrn wi meist op Ütterdiek. Dat liggt dor ja, wi Grootsiel, Soltborg. Un dor holen wi dat denn nich mehr weg. Un dat kwam hier seker boven op Böhn, ja, oder? Böhn, dor was ok so'n lüttje Hiel, weetst wall, un richtig en Heigulf was dor ok mit in, ja, ne? Un wat wi hier ok sehn, de hele Toon is vull Früchten dor. Ja, dat weet ik ok noch wall, wi harrn ja allens domals. Bohnen un Tuffels un wat harr wi all dor. Ja, man muss ja över Winter kamen, oder? Oh ja, genau, ne? Un, ja. Nu segg mi doch mal, wat is denn Ütterdiek? Ja, Ütterdiek bedüüdt buten Diek. Dat was dor, wo nu Tunnel von Autobahn dörlöppt. Dor genau was uns Stück Land. Dat was also von hier ut gesehn achter Diek. Achter Diek, ja. An Water. An Water, richtig, ja. Ne? Ütterdiek, okay. Dat seen se fröher Ütterdiek, ne? Ja, kiek, un dat is ok ja bi uns dor achter 't Huus, dat is ja mien Opa rechts un mien Oma un mien öllste Bröer Hermann. De liggt dor in Kinnerwagen, oder? Nee, dat is Günther. Dat is de lüttjeste, ja. Ja, dat mutt twee-, dreeunsesstig west hebben. Oma un Opa mit de Kinnerwagen. Du meenst nu de rechte Bild, dor is dien Bröer Hermann mit. Dat is Hermann, ja. Un ünnerste Bild, dat is mien Opa mit Merten. Ja. Dat mutt egentlich Richtung Bimmen wesen, dor in Hintergrund. Ja. Un wenn du von Deren vörhen prootst, Manfred, denn weetst du, dat se ok, ja, Kalver harrn? Ja, Kalver harrn wi ok wall. Aver se wurrn an'n meisten verköfft, dat weet ik noch wall. De harrn se noit hollen, ne? De wurrn bet to een Johr oder wat wurr de groot trocken. Ja, dat kennst du ok, ja, genau. Un denn wurr de mehr oder weniger mal dick maakt. Ja. Un dat se ja wat op Ribbens harrn un denn, ja, un denn wurrn se verköfft. Ja, richtig. Un dat is ok weer mien Ollenshuus, so as dat dor leet, na Ümbauen vörn, dat is en heel Johr vörher vörkamen. Genau. Poor Ackers wassen vörn allerdings noch, aver dat hett ok gau ennet mit de Johren. Dat is dat Huus von achtern. Un de Riesenboom dor. Ja, dat is, kann, un wenn man dor achter dat Huus stunn, kunn man ja unbegrenzt na Bimmen henkieken. Ja, kannst ok na Bimmen henkieken, Siedlung dor. Ja. Ne? Un ja, dat is Bimmen un de ne'e Siedlung ok al en Deel dorvon, links, ne? Kiek, un de dor drüben is, dat is dien Bröer, ja, dat is Bröer. Ja, ne? Ja, okay. Un de kenn wi natürlich ok. De kenn wi beid, dat sünd mien Ollen. Un ja, Wiehnachtstiet, sühst ja, Pyramide, ne? Un hier, ja, wi harrn dat egentlich immer richtig moi gemütlich vör Wiehnachten, mutt ik seggen. Un de Lamp, de dor steiht? Un de Lamp ok. Ja, dat dörv wi ja ruhig wiesen. De steiht hier ok. De steiht hier ok, ja. Ja. Dat is de Lamp, de hett överleevt. De hett överleevt, ja, richtig. Ne? Ja. Kiek, nu kummt Paul. Wen seht wi hier denn? Ja, hier seht wi mien Urgrootollern Harmina un Hinderk Meyer. Un de beiden hebben as junge Lüüd op Bimmengast leevt un arbeidt. Se was Maid un he was Knecht bi Buur. De beiden hebben sik dor kennenlehrt, hebben heiraadt un se hebben sess Kinner hatt, veer Jungse un twee Wichter. Un een von de Jungse, dat was mien Grootvader Bernhard Meyer. Dit sünd ok mien Urgrootollen, dat sünd de Ollen van mien Omas Siet. Dat sünd de van Hoorns, de Gosen van Hoorn mit sien Fro Rena un mit de Söhn Jan. Un disse Dirk Gosen van Hoorn, de hett egentlich en heel interessante Geschicht, wiel he was Soldaat 1870/71, dor was he en jungen Mann van 22 Johr un is dor in de Krieg tegen Frankriek trocken. Un ji seht ja, op sien Bost hett he en heel Bült Orden un Ehrenzeichen. Un he hett an fief Slachten in disse Krieg deelnahmen. Is ok gesund weerkamen. Un he was immer heel, heel stolt op sien Orden un Ehrenzeichen. Dat is ok all in sien Militärpass indragen, de hebb ik noch. Dor kann man dat genau nalesen. Also mit sien Ordens was he heel egen mit. Un he dee de ok immer dragen, eenmal in Johr was in Bimmen Kyffhäuser-Parade op de Straat, wat vandaag Bingumer Diek heet. Dor satten de Ollen denn an Stratenkant un leten de Parade an sük vörbigahn. Un een van sien Ordens sehn wi ok hier noch op Bild. Un de hett he dor seker ok vörn an sien Jacke bunden. Ja, man kann dor ja sehn, dat he dor all sien Ordens dran hett. Heel Rieg, dat wurr hum seker op een Siet woll richtig swoor. Ja, ja, ja. Un he is ok leep oolt worrn, 92 Johr oolt. Ja, dat was doch al wat. Ja, dat was al heel wat. Un sien 90. Geboortsdag hett he heel groot fiert. Mien Unkel hett dat faak vertellt. Dat mutt en heel wat Besünners west hebben. Op Lütje Koldam hebben wi wahnt. Un dor was also Musik un Börgermester un allens, wat so gaff. Un he kreeg sogor en Telegramm van Föhrer persönlich. Un denn bliev wi noch mal in uns Familie un dor kummt dat tosamen. Links is de Bernhard Meyer, mien Opa, de even op Bimgast geboren is. Richtig, ja. Un Oma Jorke, de denn op Lütje Koldam geboren is. Un dat is ja egentlich heel spannend. Wi kamen mit uns heel Vörfahren ut Reiderland gor nich rut, ne? Nee. Also de Lüüd sünd ja all nich wiet wegkamen. Nee, nich wiet weg. Kiek, dor seht ji ja ok, dor wassen se ja noch jung. Se hebben 1919, hebben se dor heiraadt un dit is dat Verlovungsfoto. Dat mutt ja noch in Eersten Weltkrieg wesen, wiel he de Uniform noch dragen dee. Richtig, ja. Mien Opa, de harr noch en Problem mit sien Swiegervader, mit de Dirk Gosen van Hoorn. Wiel Opa hett zwor Soldaat west, aver de kunn keen aktive Frontsoldaat wesen, wiel de bloot 1,53 Meter groot was. Un dor hett sien Swiegervader hum, so as vertellt wurr, faak genoog mit targt, dat he nu neet an irgendeen besünnere Slacht oder so wat deelnahmen hett. Dit sünd nu mien Grootollen van Kolbersmesiel, Coldeborgersiel, aver op Platt heet dat ja Ja. Kolbersmesiel. Un as wi so Kinner wassen in Grundschool, fohr wi faken mit Rad na Kolbersmesiel hen. Un dat sünd van Bimmen ut 11 Kilometer, un dat was för uns Kinner en heel Enn. Un wi fohren noch op de Straat, dat gaff keen Fohrradpadd, nix. Nee. Aver de Verkehr was neet so. Lang neet so, nee, nee, lang neet so. Aver de Straat was ok ja neet so mooi. De Straat was ok neet so mooi. Nee. Un dorum, wenn dat denn Weer neet so goot was oder Wintertiet, denn fohr wi ok mit Bus. Disse Bus, de seht ji hier op rechte Siet, de steiht hier in Slang vör de Eemsbrügg to wachten. Op linke Siet seht ji noch de Brüggenhuuske van fröher. Un de Bus harr twee Delen. De harr de Zugwagen un en Anhänger. Un ik weet dat noch genau, wi Kinner wullen immer in Anhänger sitten, wiel dat so fein schuckeln dee. Aver dor wull mien Moder nich sitten, wiel dat schuckeln dee. Un denn gungen de Ollen na vörn un wi Kinner gungen denn na achtern in Anhänger. Un, ja, Haltestee was denn boven op Höörn, wo de Buudje van Sünnbörs was. Kamen wi ok noch mal op anner Steed to. Un bi Gaststätte Frisia, Joke Schröder, vör Huusdöör. Dat is de Huus van mien Grootollen op Kolbersmesiel. De stunnen ja nett as de Bimker Husen ok fröher direkt in de Diekfoot. Un de Bild hett de Maler Frede tekent. Van de Mann gifft dat en heel Bült historische Biller, de he entweder so tekent hett oder ok in Farv, wirklich so'n Heimatmaler. Un Kolbersmesiel, wat dat vandaag ja nich mehr gifft, so sach dat ut in Kritzen. Un so kann man dat ungefähr verglieken mit Kolbersmesiel. Hier kann man natürlich ok sehn, wo dat lag. Rechte Siet, wat en bietje düüster is, dat is de Huus van mien Grootollen. Un links in Ecke, dor seht ji en Tichelee. Un heel völ Dörpen in Reiderland harrn ja en Tichelee, ok Kolbersmesiel. Ja, aver an Eems sowieso, ne? Ok direkt an Eems, direkt an Muu, dat de Schippen de Stenen dor weghalen kunnen. Un dat is mien Unkel Christian, de kummt mit sien Lorenzug ut Hammerk, wo se de Klei ofbauen deen för de Tichelee. Un dor dürs wi as Kinner, dat was immer heel wat, denn ok mitfohren. Dat was so'n Dieselmaschien. Un dor dee wi denn mit dör de Gegend. Ja, dat kennen wi ok hier noch van Bimmen. Nu is dat ja heel trurig, as in de 70er Johren van Ditzum bet na Weener un wieder de Diek an Eems hoochbaut wurr, is en heel Bült verswunnen. Un ok Kolbersmesiel, uns Bullerbü, was dor weg. Wo völ Husen weren dat denn etwa? Ah, ik. Oder schätzen, schätz. So 10, 10. Doch, mehr, ja. De all wegkamen. Ja, de all wegkamen. An Diek, meenst du? Ja, an Diek. An Diek. Ja, all an Diek. Ja, richtig. Dat süht man ja, de Diek, de steiht. Ja, ja, dat is de all, ja. Un de Diek, de wurr nich bloot hoger, de wurr ok breder. Ja. Un so mussen de all weg, de hebben zwor ok en Entschädigung kregen, aver irgendwie funnen wi as Kinner dat leep trurig, dat dat all wegkamen. Un so süht dat dor vandaag ut. Is nix mehr van to sehn. Bit op de Schöpfwark, de oll Schöpfwark, de wi dor so'n bietje rechts van de neei Schöpfwark sehn. Genau, dat is ja, de Schöpfwark is ja bleven. Un de hebben se dor ja mit de Diek ok de Schöpfwark neei baut. So süht dat ja vandaag ut. Un dor hett dat ja ok kört dorvör anners utsehn. Un dit is de oll Sielhuus. Un dor kann man achtern ok noch de Tichelee erkennen. Richtig, kannst sehn, ja. Dat is also en Dröögschuppen.